Oke. Baku Sedu video kali ini torang dua, bro, seperti biasa akan membagikan video-video lucu. Ya, yang sudah lucu untuk torang review dan baku sedu akang. Yo, nah, di sini torang mo langsung ini supaya nya lama ini. Betul sekali. Oke. Ini video pertama ini, men. Ada seorang yang akan bercita-cita menjadi food vlogger. Food vlogger. Lagi booming, lagi booming. Yoi. Nah, depe video seperti ini. Siloplang. Woi. Woi. Siloplang. Woi. Woi. Siloplang. Woi. Orang ada mo story, dia lari, no. Jadi akhirnya kan tuh, mungkin dia begini, dia malos, toh. Kan ada orang yang bagitu, "Aduh, kita mau makan, jangan story." Napa ngana langsung taambor pangi? Aduh, siapa sih depe nama ini? Jal, nga kanal? Nggak ada, no. Di Manado dia ini? Di Manado, no. Oh, pasti. Di Manado, pasti. Acara begitu. Ada itu ubi, kang. Abis makang itu dia langsung pi bagate di sablah. Baisi dulu, eh. Kira-kira depe gigi jatung nggak, eh? Tahu, nyanda kayaknya itu, tahan itu. Iya, betul. Next, ini ada orang yang mo baselfie. Oh, ya? Heeh. Tapi di selfie yang ini, selfie menyakitkan ini. Menyakitkan. Nah, itu. Dia masih belum. Iya. Oke, ini dia videonya. Sebentar selfie. Tuh, tuh di muka pe gaya tuh. Memang. Memang. Oh, timer tadi itu dah. Dia pasang timer, baru tahan napas. Iyo. Jadi dorang kasiang batahang depe napas. Bagimana deng torang yang gode bagini, dang? Itu timer brapa menit itu? Bae dia nyanda pasang timer 2 tahun. 2 tahun pi ke situ, so bangunan, so ada bangunan-bangunan baru. Selfie, selfie, timer, timer 2 tahun. 2 tahun kemudian, Kawanua Baku Sedu sudah 4 tahun. Aduh. Aneh-aneh kang, orang pe tingkah laku itu aneh-aneh. Maksudnya, ini mo selfie, kiapa nga mesti tahang napas tuh? Deng kiapa mesti timer, so, kalau mo baselfie? Iya, tindis juga, kang. Timer kayak sama deng orang mau balari, aba-aba, tiga, dua, satu, sudah. Kiapa ngana batimer begitu? Ah, ada pegang lagi tuh HP. Bikin emosi ngana, no. Kong ngana pe napas pas buang begini, kana orang pe idong. Wahor, wahor. Torang mo next video berikut. Oke, video berikut. Nah, video berikut ini bercerita, masih ada sangkut paut dengan nostalgia. Oke. Bermain palinggir ini. Oke, siap. Ini orang bermain palinggir. Yang dia suruh pegang, iko lari lagi. Aduh. Kan ada suara. Kan depe konsep ngana bermain palinggir, misalnya ngana, kita yang pegang jo dang. Eh? Kita yang pegang, ngana yang pegang banang, yang mo tarik, kita lepas toh. Kita, suara jalan, kita nyanda rasa lucu di depe palinggir. Oh, lucu di depe. Depe tatawa itu menakutkan sekali. Aduh. Sadis depe tatawa, no. Ya, kasihan. Mau main palinggir, artinya bagus-bagus lah, ya. Heeh. Dia jangan di jalan raya, kwa. Iyo, dong. Cuma tadi yang bikin lucu, yang orang bapegang palinggir, iko lari lagi. Bagimana mo terbang tu palinggir? Harusnya kan dia lepas. Dia kira pesawat kertas, tuh. Dia le musti lari. Dia lari lagi. Astaga. Ngana mo suka lia orang makang ulang? Ini ada orang makang ini. Yang tadi so lucu, kwa, ada le. Iya, ada orang makang ini. Tako tu mo lepas kaki. Iyo. Mo kaki ada cewek gaga doti tu. Itu deh, kang. Iyalah, gila, ada mahal, bro. Orang ya laki-laki pasung bagini, aduh. Sekarang dia panggil pa torang dua ini, Jal. Laki-laki Kawanua. Aduh, udah ingat di pasar tadi. Kiapa di pasar? Ada ibu-ibu pangge pa kita. Heeh. Duh, memang so pede skali kita tadi. Oh, kong? Mo pangge bafoto ni ibu ini. Ya kita badekat, ada tas plastik deh. Dia kira kita orang bajual tas. Memang sih. Muka anak-anak ja bajual tas. Aduh. Oke, cukup sekian untuk video, Baku Sedu video kali ini ya. Banyak diengan nah. So berapa episode ni dia mo dapat lap. Ah, dapat lap, siap. Dapat lap. Mana dua skali kok dapat lap. Ih. Lap jo dang. Pelan-pelan kan lap toh. Nah, lap. Mana le ta lap? Wes. Aduh. Oke, kenapa kita merinding ya? Sudah, so klar torang pe Baku Sedu video kali ini. Ya. Ada apa di sini? Tidak ada apa-apa kok. Oke, terima kasih buat sob-sob semua yang dari awal sampai dengan akhir. Jangan ke mana-mana, abis ini masih ada satu segmen lagi. Ya. Betul sekali. Baik. Tetap di Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha.